طاہر وزیرآبادی صاحب نوں میں وی بڑے چر توں جاندا، کیونکہ میں کجھ عرصہ کراچی رہیا کہ 35 سال، 10-12 سال توں ہو گئے، لیکن اوہ مینوں بہت اچھی طرح جاندے سی، اس لئی کہ 25-30 سال توں بھلیکھا دے اتے جیہڑا شعر ہے، اوہ تہاڈے بابے دا ہے۔ اچا کر کے میں جاواں گا جگ تے بول پنجابی دا، گھر گھر وجدا لوک سنن گے اک دن ڈھول پنجابی دا۔ اس حوالے نال منظور وی، سوری، طاہر صاحب نے اک مضمون لکھیا بھلیکھا دے وچ، جیہڑا میرا خیال ہے کہ شاعر اینے کھلے دل نال دوجے شاعر واسطے اس طرح نہیں لکھ سکدا۔ طاہر صاحب نے اینا سوہنا مضمون، تے جیہڑا بھلیکھا چ چھپیا، تے مینوں اک سجن نے فون کیتا کہ بابا جی، طاہر صاحب نے تہاڈے واسطے بہت چنگا تے سوہنا مضمون لکھیا ہے۔ اور میں اوہ اخبار جا کے جدوں واٹس ایپ کولوں لیا، تے مینوں واقعی لگا کہ وڈے آدمی نوں کسے آدمی کولوں ڈر نہیں ہوندا۔ اوہدے سامنے کوئی وی کھلوتا ہووے، نہ اوہدی کوئی صفت کرن لگا کسے دی اوہنوں ڈر آؤندا ہے۔ کیونکہ اوہدے اندر آپ اک بہت وڈا بندہ لکیا ہوندا ہے، جیہدا کسے نوں ڈر نہیں ہوندا۔ بہرحال، اج شاعری، چونکہ میں پہلے پتہ ہوندا تے میں وی کجھ اک چھوٹی موٹی نظم لکھ کے لے آؤندا۔ بہرحال، ہن تسیں شاعری تھوڑی بہت تہانوں سنا دینا، ٹائم وی بہت ہو گیا، پابندی اک دی ہے نا؟ ہاں، اچھا۔ امبر دا میں بوہا کھول کے ویکھاں گا، امبر دا میں بوہا کھول کے ویکھاں گا، رب دے نال پنجابی بول کے ویکھاں گا۔ امبر دا میں بوہا کھول کے ویکھاں گا، رب دے نال پنجابی بول کے ویکھاں گا، تے کنا بھار اے میرا اوہدے ویہڑے وچ، کنا بھار اے میرا اوہدے ویہڑے وچ، اوہدے تکڑ اتے تول کے ویکھاں گا۔ کنا بھار اے میرا اوہدے ویہڑے وچ، اوہدے تکڑ اتے تول کے ویکھاں گا۔ تے جھگیاں وچ وی پھیرا پا کے ویکھ لوے، جھگیاں وچ وی پھیرا پا کے ویکھ لوے، اور ساڈی وی تے پیڑ منا کے ویکھ لوے۔ جھگیاں وچ وی پھیرا پا کے ویکھ لوے، ساڈی وی تے پیڑ منا کے ویکھ لوے، تے جنھے ہالے تیک سمندر تکیا نہیں، جنھے ہالے تیک سمندر تکیا نہیں، اوہنوں آکھو مینوں آ کے ویکھ لوے۔ جنھے ہالے تیک سمندر تکیا نہیں، اوہنوں آکھو مینوں آ کے ویکھ لوے، تے میرے مڑھکے نال کھلوتا تاج محل، میرے مڑھکے نال کھلوتا تاج محل، جھوٹا واں تے فیر بنوا کے ویکھ لوے۔ میرے مڑھکے نال کھلوتا تاج محل، جھوٹا واں تے فیر بنوا کے ویکھ لوے۔ تے میرے دم نال گٹکے ویہڑا مکے دا، میرے دم نال گٹکے، میرے دم نال گٹکے ویہڑا مکے دا، مینوں وچوں پراں ہٹا کے ویکھ لوے۔ مسلمان ہو گئے ہو۔ میرے دم نال گٹکے ویہڑا مکے دا، مینوں وچوں پراں ہٹا کے ویکھ لوے، تے تیرے پتر وانگوں پتر میرا وی، لمبڑدارا بستہ پا کے ویکھ لوے۔ تیرے پتر وانگوں پتر میرا وی، لمبڑدارا بستہ پا کے ویکھ لوے، لمبڑدارا بستہ پا کے ویکھ لوے، تے ساڈی اک اک جھگی اک مسودہ اے، ساڈی اک اک جھگی اک مسودہ اے، سخنوراں چوں کوئی وی جا کے ویکھ لوے۔ ساڈی اک اک جھگی اک مسودہ اے، سخنوراں چوں کوئی وی جا کے ویکھ لوے۔ تے میرا اک اک مصرع دکھ زمانے دا، میرا کوئی وی شعر سنا کے ویکھ لوے۔ میرا اک اک مصرع دکھ زمانے دا، میرا کوئی وی شعر سنا کے ویکھ لوے۔ کہ مسجد میری توں کیوں ڈھاویں۔ شعر سننے نے۔ میں امن دے حوالے نال گل کر رہا۔ مسجد میری توں کیوں ڈھاویں، میں کیوں توڑاں مندر نوں؟ مسجد میری توں کیوں ڈھاویں، میں کیوں توڑاں مندر نوں؟ آ جا دوویں بہہ کے پڑھیے اک دوجے دے اندر نوں۔ آ جا، شعر سنو یار، مسجد میری توں کیوں ڈھاویں، میں کیوں توڑاں مندر نوں؟ آ جا دوویں بہہ کے پڑھیے اک دوجے دے اندر نوں۔ تے صدیاں وانگوں اج وی کجھ نہیں جانا مسجد مندر دا۔ صدیاں وانگوں اج وی کجھ نہیں جانا مسجد مندر دا۔ لہو تے تیرا میرا لگنا تیرے میرے خنجر نوں۔ لہو تے تیرا میرا لگنا تیرے میرے۔ صدیاں وانگوں اج وی کجھ نہیں جانا مسجد مندر دا، لہو تے تیرا میرا لگنا تیرے میرے خنجر نوں۔ تے رب کرے توں مندر وانگوں ویکھیں میری مسجد نوں۔ رب کرے توں مندر وانگوں ویکھیں میری مسجد نوں۔ رام کرے، رام کرے میں مسجد وانگوں ویکھاں تیرے مندر نوں۔ رب کرے توں مندر وانگوں ویکھیں میری مسجد نوں۔ رام کرے میں مسجد وانگوں ویکھاں تیرے مندر نوں۔ تے توں بسم اللہ پڑھ کے مینوں نانک دا پرشاد پھڑا۔ پرشاد کہندے لنگر نوں۔ توں بسم اللہ پڑھ کے مینوں نانک دا پرشاد پھڑا، میں نانک دی بانی پڑھ کے دیاں حسینی لنگر نوں۔ توں بسم اللہ پڑھ کے مینوں نانک دا پرشاد پھڑا، میں نانک دی بانی پڑھ کے دیاں حسینی لنگر نوں۔ تے ساڈے ساری غزل دا حل ہے ایہ شعر کہ ساڈے سنگاں پھسدیاں رہنا، کھرلی ڈھہندی رہنی ہے۔ ساڈے سنگاں پھسدیاں رہنا، کھرلی ڈھہندی رہنی ہے، جنا تیکر نتھ نہ پائی نفرت والے ڈنگر نوں۔ ساڈے سنگاں پھسدیاں رہنا، کھرلی ڈھہندی رہنی ہے، جنا تیکر نتھ نہ پائی نفرت والے ڈنگر نوں۔ تے اساں نہیں آؤنا بابا تیرا مڑ کے میلہ ویکھن لئی۔ اساں نہیں آؤنا، اساں نہیں آؤنا بابا تیرا مڑ کے میلہ ویکھن لئی۔ شکلاں ویکھ کے دیندے نیں ورتاوے تیرے لنگر نوں۔ شعر سنو یار، شعر سنیا نہیں۔ اساں نہیں آؤنا بابا تیرا مڑ کے میلہ ویکھن لئی۔ شکلاں ویکھ کے دیندے نیں ورتاوے تیرے لنگر نوں۔ شکلاں ویکھ کے دیندے نیں۔ دل سمندر رہن نہیں دتا فادر، پنڈت، ملا نے۔ دل سمندر، دل سمندر رہن نہیں دتا فادر، پنڈت، ملا نے۔ جگ نوں رل کے بہن نہیں دتا فادر، پنڈت، ملا نے۔ جگ نوں رل کے بہن نہیں دتا فادر، پنڈت، ملا نے۔ تے ساڈی اکھ نہیں کھلدی، ساڈے آن سرہانے بہندے نیں۔ ساڈی اکھ نہیں کھلدی، ساڈے آن سرہانے بہندے نیں۔ ککھ دا لہو وی لہن نہیں دتا فادر، پنڈت، ملا نے۔ ساڈی اکھ نہیں کھلدی، ساڈے آن سرہانے بہندے نیں۔ ککھ دا لہو وی لہن نہیں دتا فادر، پنڈت، ملا نے۔ ساری دنیا دے مزدورو، فجرے، شکر دوپہرے، شامیں۔ جرم، نظم جرم سنا رہا۔ جرم، میرا جرم، تہاڈے سامنے، عوامی عدالت دے سامنے۔ مزدور دی گل، جیہڑا میرا اصلی رنگ ہے۔ ساری دنیا دے مزدورو، ساری دنیا دے مزدورو، فجرے، شکر دوپہرے، شامیں، مردہ وچ مشیناں دے جاناں پاون والے لوکو۔ ساری دنیا دے مزدورو، ساری دنیا دے مزدورو، فجرے، شکر دوپہرے، شامیں، مردہ وچ مشیناں دے جاناں پاون والے لوکو، مٹی سونا کرنے او لوکو، فیر وی بھکھے مرنے او لوکو۔ میرا اک اعلان سنو، پورے نال دھیان سنو۔ ساری دنیا دے مزدورو، ساری دنیا دے مزدورو، فجرے، شکر دوپہرے، شامیں، مردہ وچ مشیناں دے جاناں پاون والے لوکو، مٹی سونا کرنے او لوکو، فیر وی بھکھے مرنے او لوکو، میرا اک اعلان سنو، پورے نال دھیان سنو۔ سنھیاں، ہتھوڑے، رنبے، کہیاں، کانڈی، تیسی، گینتی چھڈو۔ سنھیاں، ہتھوڑے، رنبے، کہیاں، کانڈی، تیسی، گینتی چھڈو۔ ڈانگاں، سوٹے، چھمکاں، چھانٹے، اٹاں وٹے، جو وی لبھے میرے ولے لے کے نٹھو۔ ڈانگاں، سوٹے، چھمکاں، چھانٹے، اٹاں وٹے، جو وی لبھے میرے ولے لے کے نٹھو۔ مینوں آ کے مارو کٹو، میری آ کے سنگھی گھٹو، میرے چٹے کاغذ پاڑو، لکھیاں سبھے لکھتاں ساڑو۔ میرا جرم وی سن لؤ میتھوں، میرا جرم وی سن لؤ میتھوں۔ میں تہاڈے وچوں ہو کے تہاڈے ول دی گل نہیں کردا۔ میں تہاڈا مجرم جے، میں تہاڈا مجرم جے۔ اکھراں وچ، اکھراں وچ سمندر رکھاں، میں اقبال پنجابی دا۔ اکھراں وچ، اکھراں وچ سمندر رکھاں، میں اقبال پنجابی دا۔ اور جھکھڑاں دے وچ رکھ دتا اے دیوا بال پنجابی دا۔ ایہہ بیٹھے ہوئے نیں منظور وزیرآبادی، الیاس گھمن، بٹ صاحب، اسیں سارے جنے پنجابی، ایسی تیسی جیہڑا ساڈی پنجابی لاگو نہ کرے۔ اکھراں وچ سمندر رکھاں، میں اقبال۔ میں ایتھے نہیں کہہ رہیا کہ تھوڑے بندے نیں یا اسیں ہال چ بیٹھے۔ میں 5 لکھ دے مجمعے چ کہندا، ہر حکومت دے بارے چ گل، بھاویں سرکار دی ہووے تے بھاویں فوج دی ہووے، گل ہے۔ اکھراں وچ سمندر رکھاں، میں اقبال پنجابی دا۔ جھکھڑاں دے وچ رکھ دتا ہے دیوا بال پنجابی دا۔ تے جیہڑے آکھن، شعر سننا، جیہڑے آکھن وچ پنجابی وسعت نہیں، تہذیب نہیں۔ جیہڑے آکھن، جیہڑے آکھن وچ پنجابی وسعت نہیں، تہذیب نہیں، اور پڑھ کے ویکھن وارث، بلھا، باہو، لال پنجابی دا۔ جیہڑے آکھن وچ پنجابی وسعت نہیں، تہذیب نہیں، پڑھ کے ویکھن وارث، بلھا، باہو، لال پنجابی دا۔ تے تن دا ماس کھوا دیندا اے جیہڑا ایہنوں پیار کرے۔ تن دا ماس، تن دا ماس کھوا دیندا اے جیہڑا ایہنوں پیار کرے۔ کوئی وی جبراً کر نہیں سکدا ونگا وال پنجابی دا۔ کوئی وی جبراً کر نہیں سکدا ونگا وال پنجابی دا۔ تے شعر ہیگا کہ دھوڑاں نال، دھوڑاں نال کدے نہیں مرنا شیشے دے لشکارے نے۔ دھوڑاں نال کدے نہیں مرنا شیشے دے لشکارے نے۔ جنی مرضی تکھی بولے اردو بال پنجابی دا۔ دھوڑاں نال کدے نہیں مرنا شیشے دے لشکارے نے۔ دھوڑاں نال کدے نہیں مرنا شیشے دے لشکارے نے۔ جنی مرضی تکھی بولے اردو بال پنجابی دا، جنی مرضی تکھی بولے اردو بال پنجابی دا۔ تے بے ہمتے نیں جیہڑے بہہ کے شکوہ کرن مقدراں دا۔ بے ہمتے نیں، بے ہمتے نیں جیہڑے بہہ کے شکوہ کرن مقدراں دا۔ اگن والے اگ پیندے نیں سینہ پاڑ کے پتھراں دا۔ اگن والے اگ پیندے نیں سینہ پاڑ کے پتھراں دا۔ تے منزل دے متھے دے اتے تختی لگدی اوہناں دی، جیہڑے گھروں بنا کے ٹردے نقشہ اپنے سفراں دا۔